Ralph Waldo Emerson pukecü, "I awoke this morning with devout thanksgiving for my friends, the old and the new ones," isi. Khriethokechü ha kidepuorei puo ma reshi. Khriethokechü nunu themia kelhou kekrüketa dze siya, mu khriethokechü nunu themia kelhou krolieyakezha dze rei siya. Nko thie khriethokechü puo kemevi kepu kezhüde kepu mo batalie vi, morei leshü kezhüde lelie mo batalie vi we. Tim Keller pukecü, "Every culture puts friendship at the back seat," isi. "A liberal, individualistic culture like ours always puts erotic, romantic and sexual love first," isi. Ketho we khriethokechü kesou, deep friendship, thie kelhouzho culture-e u petha ba mo we. No newspaper entertainment page nu mehoshü ro, break up dze, morei divorce, morei supuo somia ze zhü ba shikecü dze ngu krakuotuo. Celebrity kenie khriethokelie dze si petsa sekecü chütuo. C S Lewis pukecü, khriethokechü natural of all loves and the least instinctive, isi. Puoca hau la khriethokechü nu importance khashülie mokecü chütaya nhie. Sede nu khriethokechü la kerükrütayakecü pushü. Derei khriethokechü kikemhie di kerükrütalie vi ga? Jordan Peterson puo teenage khriethokechü dze kepukevo nu Chris mu Ed dze silieya. Peterson uko keze se sierkecü chü mu Jordan Peterson-e rüli di unie keka cha nu voketa rei ngu we. Unie mia kenienie, Chris mu Ed unie khrietho puotou kemo la siezi phiketa chü. Jordan Peterson ketsokecü hakemhie. "What was it that made Chris and Carl and Ed unable, or worse, perhaps unwilling, to move or to change their friendships and improve the circumstances of their lives?" isi. Avu thie avu zeko la, avu kelhou nu stuck baketa, morei avu khrietho kedishülie moketa, morei toxic friendship nu ba zoliekecü la, memielie mo bata mo nhie. Morei addiction huo nu ta parlie mo di baketa hanu, hakemhiecü tei nu bata mo nhie. Jordan ketsokeshü kedipuo la avu kelhou improve salie mo bata ga? Teicie 30 parkelie sie Chris puo thuo puo kerheiro liewa. Jordan hako le di hakemhie di puo dze meho pesie lashü. "Why choose people who and places that were not good for him?" isi. Thie n khrietho huo la, n la suokezha si tuo zo shierei no uko khalie mo balie vi we. Khriethokechü kesou puoca se meholietuo. Friendship is cardinal, kerieu. Kenieu, friendship is candid. Seu, friendship needs cultivation. Cardinal, candid mu cultivation puoca hako kedipuo ga? Kerietho cardinal, Mhasidie 17:17 nu pukecü, khriethomia puoe puotei pete nu khrieya. Mu mha kere kekhoyaketuo la siedzüriemia lhou sierya isi. "A friend loves at all times," isi ba. Puoca 24/7 n zeu morei n zepfü n call mu text chü baketuo pu ba mo. Derei khrietho kethou puotei pete nu n ze tuo zotuokecü pu ba we. Puotei kereu nu shierei, puotei kerüu nu zo shierei. Bruno Major, Fair Weather Friend kecü tsali title-u kemhie di, fair weather friend puoe puotei kevi ki rübei u ze tuoyakecüko pu ba we. Jüketa nuoyo dze nu rei u nuoyo fair weather friendsko puo mhajükelie ki puo khawakezha kemhie. Khriethomia puoe puotei pete nu u khrie bayakezha ngulie. No mhanyi ba shierei, no mhajü ba shierei, n khrietho kethou n ze si tuo zotuo. Mhasidie 18:24, 18:24 nu pukecü, khrietho kethoe siedzürie ki rei kepenuokuo isi ba. Thiedzü die hakemhie puketuo rü mo. Derei rü mo, kekreilamonyü family se pezha seyakezha la. Hau nu sikelie ketho die khriethokechü le pevi se zo. Süla kerietho-u khriethokechü cardinal morei khriethokechü important se zo. Kenieu candid, Mhasidie 27:5 nu pukecü, 27:5 nu pukecü, mhodzü kerhiekecü pekhre di mia khriekecü ki vikuo. Khriethomia puo geinu rüzapfülie zorei puo pelelie vi zo isi ba. Candid üse kediethokecü nunu lelie vi. Ketho-u siketuo rü mo, mu dietho kepuketuo chüre thor zo. Derei n khrietho ketho-u n ki dietho pu zo mota ro, puo la re thortatuo. Mu n khrietho-u dietho kepukemo la, no keka ze kesetalie vi. Derei khrietho ketho-u menuo se di dietho kepulieya isi. No n khrietho ketho puo ngulieta ro, mu süu n kelhou zho keviko rhuya ro, puoe n bu suota khrie se zotuo. Sikecü monyü n khrietho-u menuo se di n pethashütuo no kerükreketa ki. Derei dietho kepuyakemomia, Jordan Peterson analogy nu, cigarette puo pie former smoker mia puo tsükeshü kemhie, siro zu pie former alcoholic mia puo tsükeshü mhie zo isi. N khrietho-u n la vi mo ücü si tu di chü ba zorei, nieko dietho huoniehuo pupie huoniehuo kielie mo bate kecü pulie vi we. Mu hau khriethokechü kesou, deep friendship, zasi mo we. Dietho kepukezhü re semecie zo. Derei mhasi die kepu kemhie, khriethomia puo geinu rüzapfülie zorei puo pelelie vi zo isi. Kenieu süla candid, dietho kepu morosuo. Kerieu cardinal, kenieu candid, mu seu cultivation. C.S. Lewis pukezhü, "Friendship is born at the moment when one person says to the other, 'What? Even you? I thought I was the only one,'" isi. Kidepuorei ketho shi, no rei n zeu morei n zepfü ki, "Hosa, apni bi?" morei, "Ketho me, no rei siya me?" ikezhü nunu, n nie khrietho sedelietaya. Derei kikemhie di khriethokechü kesou, deep friendship hau, kepu kevoru ngulietuo ga? Kikemhie di khrietho hako sede chülietuo ga? Morei khriethokechü kesou hau no kiu di ngulie mo bata ga? Ralph Waldo Emerson essay puo nu hakemhie di pushü, "The only way to have a friendship or a friend is to be one," isi. The only way to have a friend is to be one. Nko puotei kekra nu dietho pulie motaya. Nko puotei kekra nu u ego morei pride hako se di friendship nu lertaya. No rei süko experience chüwatalie vi. Nko puotei kekra nu puo mevi pfhü di khriethokechü nu letaya. Nko puotei kekra nu u kevitho-u khashüwa mo, wa ro mevi lho nhie kecü kele nunu khriethokechü, n khrietho keviu morei khrietho keviu chülie motaya. Avu rübei deep friendship hau se morosuo ba nhie kecü le di, friendship hau khapie mia tsüshülie motaya. Uthuo u problemsko leta di, morei uthuo deserving nhie kecü hau leta di. Tim Keller pukezhü, "We are not the friend we should be," isi. Avu geinu khriethokechü hau sede chü morosuo we. Süla cha seu cultivation, avu khriethokechü hau sedelie morosuo we. Avu cultivate chüshü morosuo we. Puocha se hako cardinal, importance, kenieu candid, diethokecü, mu seu cultivation, sede chüshükecü, hakoha meyie phikezhü mhasi die nunu ngulie. Thela nu Jordan Peterson-e pukecü, "Christ was the archetypal perfect man and you are you," isi. U zo, avu sü themia zo chüzie tuopfü zo, mu kerükrütalie vi. Ketho we mia la sacrifice chüketuo, u kevitho-u khashüketuo, mia khrie ketho chüketuo, rü mo we. Mu Jordan Peterson mhapuo putsoshükemou sü, kekuo ketho-u sü Jisu u khrietho ketho-u geinu vorlie kevi zo kecüu. Johan 15:13 nu, John 15:13 nu pukecü, mia puoe puo khriethoko la puo phou khakeshü haha ki kekhrie kezha jü, isi. Mu Jisue thie khriethokechü kesou hau thapie avu kieshü we. Khuso 14 mu 15 nu pu lakeshü, Jisue thie avu kiepie khriethoko, puo khriethoko üte. Khriethokechü sacrifice sa mo di chülie kenjü. Thehie kechü sa mo di chülie kenjü. Rünuo tsu mo di dietho kepulie kenjü. Avu bu thie hako chülieketuo la, Kepenuopfü bu Jisu khawa di, avu bu Jisu khriethokechü geinu kelakelie ngulie we. N khriethokechü hau la, no n tei mu n zha khashü morosuo we.